Ak' taq pajal taqon, chup man k'ex ta'l jwi'l qawinaq. Or re man k'atun wo'kotem xo'laq b'e, ajuch na tijin lajori, timajmaj b'i chuch ti'ok maymank, 6 or re pesel q'ij, 6 de la tarde, tik'isb'en laj kab' q'ij, chuch 5 or re saqarsan, 5 de la mañana. Xaq qatijnaw ojwo'kot laj qatinmit, wene tb'i qaloq'e' qaw quk'a', kumb'al, jinon wene ojb'e li ajkun, sib'laj rajwax ojwa'x laj qachoch. Wene wi' nen ti'el b'i chi loq'man, tijna' wi' jun ke ti'el b'ik, kita' ak'al tijk'am b'i rik'il. Tijk'am na b'ik ch'uq tzam ch'uq chi', rajwax na tiqach'aj qaq'ab', jinon ij qilen chik, wene oj'el b'ik, jinon ojq'aj ch laja. Jwi'l jun qus laj wa'xem laj qatinmit, juntir qilen tiqab'ana' re ojkwin chi jchupik jwich man yajel coronavirus. Jun taqil tzij re Molojib' re Jtz'ijb'al Tz'unun Kab' re Ajchomorsal May taq Yoloj Paxil, pach Ch'ich' Kieq.